Jang kotong pake kotong pung kuasa ko lawan Tuhan pung karja. Jang kotong pake kotong pung hebat ko tolak Tuhan pung ajaran. Salom, salam jumpa lagi deng bapa mama semua di mimbar UBB GMIT. Ini hari kotong su 5 hari maso di taon baru, taon 2025. Jadi beta mau sampaikan selamat taon baru. Kotong Amarasi bilang selamat taon baru. Tuhan sama-sama deng kotong terus. Di ini hari kotong mau bacerita dari Mateos 2 ayat 1 sampe 12. Itu cerita tentang orang Majus, andia orang pintar baca bintang dong pung cerita. Ma dahulu dari itu, mari kotong sambayang. Bapa manis yang di sorga, Bapa yang sayang kami dan mau jadi manusia dalam diri Bapa pung Anak Yesus Kristus, yang kotong baru saja rayakan ko inga ulang Dia pung hari lahir di ini dunya di Betlehem. Biar ini pengalaman merayakan Natal kasi inga kotong bahwa Tuhan Yesus ada idop sama-sama deng kotong. Ini hari kotong mau balajar cerita tentang orang pintar dong dari timur yang datang katumu Yesus ko semba sang Dia. Kotong minta Roh Barisi karja di kotong pung hati. Kotong bisa tarima ini cerita-cerita jadi kotong pung cerita hidup, ko kotong bisa bangun kotong pung iman, iko Tuhan Yesus pung ajaran. Kotong sembayang pake Tuhan Yesus pung nama. Amin. Bapa mama, kotong katumu ini kali kotong baca dari Mateos pasal 2 ayat 1 sampe ayat 12. Waktu Yesus lahir di kampung Betlehem di propinsi Yudea, Raja Herodes ada pegang parenta. Itu waktu, ada barapa orang datang di kota Yerusalem dari tampa jao di sabla matahari nae. Dong tu orang yang pintar lia bintang. Waktu dong sampe di Yerusalem, dong batanya pi-datang bilang, "Orang Yahudi pung raja yang baru lahir tu ada di mana e? Botong su dapa lia satu bintang di sabla matahari nae yang kasi tanda bilang Dia su lahir. Andia ko botong mau datang semba sang Dia." Waktu Raja Herodes dengar dong pung omong bagitu, ju dia pung hati tar enak. Andia ko samua orang di Yerusalem dong ju rasa bagitu. Ais ju Raja Herodes kumpul ame kapala agama Yahudi pung bos-bos deng guru agama dong samua, ko dia tanya sang dong bilang, "Coba bosong kasi tau sang beta dolo, itu Kristus yang Tuhan Allah su janji memang tu, Dia mau lahir di mana e?" Ju dong manyao bilang, "Bapa Raja, Dia lahir di kampung Betlehem, di propinsi Yudea. Te Tuhan pung jubir Mika su tulis memang dari dolu bagini, 'We, bosong orang Betlehem di propinsi Yudea sana, bosong jang kira bosong pung kampong tu cuma satu kampong kici yang sonde ada pung arti. Te nanti ada satu orang besar yang datang dari sana. Nanti Dia jadi gambala kasi beta pung orang Israel dong.'" Dengar abis bagitu ju, Raja Herodes pange diam-diam itu orang yang pintar lia bintang dong. Ju dia tanya sang dong bilang, "Kapan bosong dapa lia itu bintang muncul di langit?" Ju dong kasi tau sang dia. Ais dia kirim sang dong pi Betlehem. Dia kasi tau bilang, "Bosong pi ko cari kuliling itu Ana di sana. Kalo bosong su katumu sang Dia, na bale datang ko kasi tau sang beta. Te beta ju mau pi semba sang Dia." Dengar abis raja pung omong, ju dong pi. Tau-tau te, dong dapa lia lai itu bintang yang dolu dong su perna lia di sabla matahari nae tu. Itu bintang muncul di dong pung muka, ais dia jalan sampe berenti pas di atas itu Ana pung tampa tenga. Lia bagitu ju, dong sanang mo mati. Ais dong maso pi dalam itu ruma, ju dong dapa lia itu Ana deng Dia pung mama Maria. Ju dong tikam lutut ko semba sang Dia. Ais dong buka dong pung bungkusan hadia barang-barang mahal ko kasi pi itu Ana. Dong kasi mas, kamanyan, deng dara kayu wangi. Sonde lama, ju dong dapa mimpi dari Tuhan Allah bilang, "Bosong jang kambali pi Raja Herodes lai." Andia ko dong pulang pi dong pung negri iko jalan laen. Bapa mama sakalian, di ini ceritra ini, dia pung poko ceritra ini dia Tuhan Yesus lahir di Betlehem, dia pung bapa deng mama jaga sang dia. Ma kotong baca di sini ada dua kelompok orang dengan satu raja besar yang bakatumu tagal Yesus pung lahir. Ini kelompok satu orang namanya orang Majus, kelompok dua namanya imam-imam dan ahli-ahli Taurat. Yang ketiga itu Herodes dan dia pung tantara dong. Nah, beta hanya mau carita mengenai ini tiga macam orang dong pung sikap terhadap Tuhan Yesus. Pertama-tama orang Majus dong. Ini orang Majus dong tenga jauh dari Yerusalem. Kalo dari Yerusalem pi dong pung kampung itu musti pi sabla matahari nae. Ma dong ini pintar lia bintang di langit, dong lia bintang pung bajalan, dong lia kalo ada bintang baru muncul atau ilang. Abis dong mengarti itu bintang pung gerakan, pung bajalan, pung muncul, tenggelam, pung arti. Arti kasi kotong manusia deng arti kasi ini dunya. Andia ko waktu dong dapa lia bintang ane satu sama ke bintang yang ada ekor, dong langsung tau bilang, "Oh, ini bintang yang ada ekor ini tanda bilang di Yerusalem ada orang Yahudi dong pung raja satu baru lahir. Dia itu walaupun dia lahir model karmana, cuma dia pasti raja besar. Tagal dia pung tanda ini ada di langit, na. Orang biasa mana ada tanda di langit." Tagal itu begitu dong tau bilang orang Yahudi pung raja lahir itu raja besar satu, dong tau dia lahir di Yerusalem, tagal raja tenga di Yerusalem. Dong sonde tau orang Yahudi dong pung agama, dong ju sonde baca orang Yahudi dong pung kitab yang tulis Tuhan Allah pung parenta dong, dong sonde tau itu. Dong cuma tau sapotong sa. Itu bintang pung arti orang Yahudi dong pung raja lahir di Yerusalem. Yang lain dong son tau. Tapi dong pung semangat karna tau itu langsung timbul. Jadi dong mulai siap bekal, siap dong pung unta, siap dong pung orang-orang yang mau bantu dong jalan, bantu dong di jalan. Tagal bapa mama, orang jalan kaki dari ini orang Majus dong pung negri di Yerusalem pung matahari nae pi Yerusalem itu, orang bisa jalan 4 bulan. Itu kotong baca di kitab Esra. Esra carita bilang dia jalan 4 bulan baru sampe di Yerusalem. Nah, waktu sampe Yerusalem, ko dong batanya kiri kanan bilang, "Hei, bosong orang Yahudi bukan? Bosong pung raja lahir di mana? Kotong mau datang ko katumu sang dia, te dia pung tanda ada di langit, dia pasti nanti jadi raja besar satu." Tantu sa orang Yahudi dong gempar, apalai Raja Herodes, tagal Raja Herodes pung ana dong su besar-besar. Dia pikir dalam hati, "Oho, ini raja satu mau bikin kacau sang beta, tunggu dulu." Dia rencana begitu, ais dia pura-pura diam sa, dia sengaja munafik ko diam-diam sa. Andia ko dia pange ame itu imam-imam kepala deng guru-guru agama dong, yang kotong bilang ahli Taurat dong. Tanya sang dong, dia bilang, "Bosong ini yang tau itu kitab suci pung isi. Coba bosong kas tau sang beta itu raja besar yang Tuhan Allah janji dari dulu itu nanti lahir di mana?" Ini orang dong kas tau, tagal memang dong tau ini kitab suci pung isi. Dong bilang, "Bapa raja, dia lahir di Betlehem. Karna itu yang ada kotong pung juru bicara, Tuhan Allah pung juru bicara nama Mika su omong memang di Mika." Dengar begitu ju Raja Herodes pange ame ini orang Majus dan bilang ini, "Hei, bosong pi sudah pi Betlehem, bosong tanya keliling di itu kota. Ko kalo bosong dapa lia itu ana di mana, bosong pulang datang ko kas tau sang beta, ko beta pi semba sang dia." Omong ais begitu ju itu orang Majus dong jalan terus. Akhirnya dong katumu itu ana deng dia pung bapa deng mama. Ternyata itu ana biasa-biasa sa. Ma dong sonde kurang hati. Tagal dong tau ini ana biasa-biasa ini, dia pung tanda ada di langit, bintang berekor. Itu artinya biar ini ana biasa-biasa, ma nanti dia besar jadi raja besar satu. Tagal itu dong semba sang dia, dong kasi persembahan mahal. Dong pung persembahan mahal dong itu andia emas, kemenyang, dengan mur. Mur itu kayu wangi satu pung getah. Ada pohon satu yang dia pung getah itu wangi. Ais ju dong pulang pi dong pung kampung, dong sonde singga di Yerusalem. Kotong balajar dari ini cerita beberapa hal. Pertama, ini orang dong begitu tau bahwa ada satu raja besar yang nanti lahir ko parenta ini dunia, dong barani berkorban, barani jalan jauh, barani cari, biar katumu banyak halangan di jalan, buat katumu ini raja, ko dong semba sang dia. Dong ju ternyata salah juga, karna dong pung tau cuma sapotong sa. Raja Yahudi berarti lahir di Yerusalem. Eh, ternyata dong sampe sana orang Yerusalem dong ju bingung. Ternyata sonde, dong pung kitab suci kas tau bilang itu raja lahir di Betlehem. Ju dong perbaiki dong pung salah, dong lengkapi dong pung pengetahuan, lalu dong jalan iko jalan yang betul, akhirnya katumu itu ana. Jadi kotong balajar dari situ, bilang kalo botong percaya Tuhan Yesus, botong mau iko sang Dia, kotong musti barani berkorban. Botong musti barani hadapi banyak halangan. Botong ju musti barani balajar terus ko perbaiki botong pengetahuan ko jangan tasala jalan terus. Jangan tunju jago bilang pintar ma son tau apa-apa. Itu sonde betul. Hanya dengan begitu kotong bisa katumu itu raja, kotong bisa semba dia, kotong bisa bawa persembahan. Ma itu raja itu dia bukan orang hebat satu, pake pakian mengkilat, tinggal di istana besar, pake banyak pembantu, sonde, dia orang biasa-biasa. Tapi dia hebat. Justru karna dia orang biasa, maka dia hebat. Tagal dia kastenga dia pung hebat semua di sorga. Dia datang jadi orang biasa, ko bisa sayang sang kotong semua yang orang biasa-biasa ini. Andia ko kotong sonde bole gugup, sonde bole kurang hati kalo kotong pung Tuhan ini dia orang biasa-biasa. Kotong musti katumu dia, sambut dia deng gembira. Nomor dua, ini imam kepala deng guru agama dong. Dong ini percaya Tuhan Allah. Dong pung agama ini lahir dari Abraham. Itu kira-kira 1500 taon sebelum ini cerita jadi. Dong su ada kitab suci. Jadi dong baca itu kitab suci ko tau Tuhan pung mau. Dari situ dong tau bilang Tuhan su janji ko mau kasi raja besar satu yang nanti datang ko kasi salamat sang dong deng kasi salamat samua orang di ini dunia. Itu raja besar dong su tau bilang nanti lahir di Betlehem. Tagal Tuhan pung jubir nama Mika su omong begitu. Ma biar dong tau begitu, itu dong cuma tau di dong pung otak sa. Dong pung hati sonde tagarak sadiki juga ko pi sambut itu raja. Waktu orang Majus dong datang ko kas tau bilang, "Kotong su lia dia pung tanda bilang dia su lahir," dong pung hati sonde tagarak sadiki juga. Dong pung hati beku. Dong pung hati mati. Andia ko biar dong tau juga dong sonde bikin apa-apa. Tagal dong pung hati sonde tagarak, dong pung hati beku, maka dong pung idop, dong pung tubu sonde bisa bergerak ko pi ko cari itu raja, katumu ko semba sang dia. Kotong belajar ini cerita satu hal, ini orang dong satu hal. Orang yang pung agama betul itu bukan cuma orang yang hafal isi Alkitab. Misalnya ada bapak-bapak yang tampeleng dia pung anak sampai gigi patah, ais dia bilang, "Ini bet ajar sang lu, karena firman Tuhan bilang bapak-bapak musti ajar anak-anak." Itu sonde betul begitu. Kotong jangan cuma tau hafal Alkitab, ma hati son deka deng Tuhan Allah. Kotong sonde bole hanya hafal nats, ma kotong pung idop ini son mau sambut Tuhan Allah, son mau idop deng percaya sang Dia. Orang yang dia pung cara beragama betul itu bukan cuma dia tau ko ajar orang, sonde. Orang pung agama betul itu ialah orang yang iko Tuhan Allah pung perintah, iko Tuhan Allah pung mau. Kotong musti inga bilang, iman itu ada di kotong pung hati, supaya dia gerakkan kotong pung hati, ko pimpin kotong pung idop samua ini. Jadi idop yang beribadah di Tuhan, idop yang mau cari Tuhan, idop yang mau berdekat dengan Tuhan. Di ibadat dan dengan beking babae. Kalo kotong beragama, botong beriman, itu dia pung arti bilang, kotong mau badeka terus deng Tuhan Allah. Sonde cukup kalo botong cuma deka deng firman Allah sa. Sonde cukup kalo botong jalan pi mana-mana pegang bawa Alkitab ko setan jang deka. Ma kotong pung hati son deka sang Tuhan. Itu sama ke satu laki-laki yang dia cuma mau dia pung bini pung makanan sa. Dia pung bini masak ko dia makan, ma dia son mo toe deng dia pung bini deng son mo deka dia pung bini. Jangan beragama seperti itu. Itu sonde betul. Di Mazmur 62 ayat 2, ini firman Tuhan bilang begini, "Hanya dekat Allah saja aku tenang, Dialah keselamatanku." Tagal itu, mari kotong balajar, ko jangan jadi sama ke imam kapala dong, yang tau isi Alkitab, tau ajar orang, ma dong pung hati sonde tagerak ko cari Tuhan, ais idop deka Tuhan. Kotong ju musti belajar, ko jangan jadi seperti imam dong, yang hanya tau ajar orang, tapi dong sendiri sonde idop iko Tuhan pung firman. Itu yang kedua. Sakarang Raja Herodes. Ini raja karmana, ini cerita kas tau kotong. Ini raja ini kotong bisa sebut bagini, sama ke kucing sambunyi kuku. Dia pung kuku ada tajam, ma dia sambunyi mati. Dia pintar sembunyi dia pung pikiran jahat. Andia ko waktu dia tau bilang raja baru itu lahir di Yerusalem ko parenta ini seluruh dunya, dia bilang sang orang Majus dong bilang bagini, bet baca di Alkitab, "Bosong pi cari kuliling itu ana di sana. Kalo bosong su katumu sang dia, na bale datang ko kasi tau sang beta. Te beta ju mau pi semba sang dia." Sengaja bilang mau pi semba, padahal dia mau pi ko bunu. Tagal kalo ini raja datang ko jadi raja, berarti dia tampias, dia son jadi raja lai. Kotong tau kemudian di Alkitab bilang, sesudah ini orang Majus dong son kas tau sang dia, dia suru dia pung tentara dong pi Betlehem, ko bunu beking mati semua anak laki-laki kici yang umur 2 taon pi bawa. Sonde kas tenga satu juga. Ma untung Tuhan Allah jaga Dia pung anak, ko suru Yusuf deng Maria su bawa lari tana pi Masir. Ini kasi tunju kotong bilang, dia mau idop deng agama. Ma kalo itu agama ganggu dia pung kuasa, dia son suka. Dia mau kas tunju bahwa dia orang percaya Tuhan. Ma kalo Tuhan togor dia tagal dia beking sala rupa-rupa, dia sonde suka. Andia ko satu kali ini Herodes ini bagaya ko kas tunju dia pung kuasa. Akhirnya dia mati juga. Ais kotong tau juga di Alkitab, ini Herodes ini su mati abis, dia pung anak jadi pegang parenta di Yudea dengan nama Herodes juga. Ma ini Herodes yang ini cerita, ini Herodes ini pung anak yang ganti ini. Dia tagal ada kuasa sa, dia rampas ame dia pung sodara pung bini. Waktu Yohanes Pembaptis togor sang dia, dia mara, dia suru tentara dong tangkap ame sang Yohanes, sese maso di bui. Abis dia bunu bekin mati. Nah, pake kuasa untuk menolak Tuhan pung parenta. Pake kuasa untuk melawan Tuhan pung ajaran. Kotong ju belajar di sini, di ini firman Tuhan ini bilang begini. Kalo kotong mangaku kotong beragama, kalo kotong mangaku bilang kotong ada iman, ma kotong sonde mau ini agama togor sang kotong kalo kotong bikin sala-sala, itu artinya kotong sonde beragama. Jang kotong pake kotong pung kuasa ko lawan Tuhan pung karja. Jang kotong pake kotong pung hebat ko tolak Tuhan pung ajaran. Jangan kotong pake kotong pung orang banya-banya tukang puku dong ko lawan Tuhan pung firman. Lebe bae kotong balajar rendah hati, ko tarima Tuhan pung firman, biar itu firman togor sang kotong kalo kotong bikin sala, biar itu firman ajar sang kotong ko kotong iko jalan yang batul. Ais deng bagitu, kotong balajar idop berserah deng bersandar di Tuhan. Tagal deng itu jalan, kotong bisa selamat. Nah, bapa mama semua, selamat tahun baru. Amin. Mari kotong sembahyang. Bapa manis di sorga, kasi kotong iman sama ke orang Majus dong, yang bisa gerakkan kotong pung hidup ko hati terbuka ko sambut Tuhan Yesus. Kasi kuat kotong, supaya kalo Bapa pung firman itu tegor sang kotong waktu kotong sala ju, kotong terima ko jang malawan. Kalo di ini gereja, di ini dunya kotong ada kuasa, Bapa tolong kotong ko kotong jang pake kotong pung kuasa ko lawan Tuhan pung firman, Tuhan pung parenta deng Tuhan pung karja di ini dunya. Tapi kasi kotong iman yang batul, kotong iko Bapa pung mau. Tagal Bapa su sayang kotong deng kasi Tuhan Yesus ko kas salamat sang kotong di dunya, ais bawa sang kotong salamat sampe di Bapa pung karajaan. Amin.